Kư̆m đei bơngai đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei, blŏk dơ̆ng pă minh 'măng lăm Yôhan chăl 13, trong 12 truh tơ 17. Đang kơ bơngai đŏk kơnh apinh ƀok bơtho Ưư tŏk tơ hơnih bơtho hloi, apinh roi tơbăt thoi ei. Kuh kơ Ƀok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng bơ̆n, apinh roi hlăk lăm Yôhan tơm, chăl 13, bơ̆n hnhoi đơ̆ng trong 12 truh tơ 17, kư̆m đei kơmăy pơchrang bơ̆n tơ hơnăp bơ̆n. Inh apinh đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Sư ôp tôm kơ jơ̆ng lu sư bơih, na sư iŏk hrŭk ao 'nguaih sư, na wih tơ anih sư. Lăm anih sư ei sư jet lu đe ei. Iĕm hăm hlôh inh pơm kiơ kơ iĕm thoi noh hei? Iĕm krao inh ƀok thây iĕm, păng yŏng iĕm. Iĕm krao inh thoi noh bưh mơ̆n, yua kơ inh ƀok thây iĕm, păng yŏng iĕm tơpă. Inh ƀok thây iĕm, păng yŏng iĕm, mă lei inh ôp jơ̆ng iĕm dang inh pơm đĭch iĕm đĕch. Mă iĕm athei ôp dih băl jơ̆ng iĕm. Inh ôp jơ̆ng iĕm noh, inh pơm tơƀôh kơ iĕm hơdrol wă kơ iĕm pơm kiơ̆ dih băl thoi noh. Inh khan kơ iĕm tơpăt, đĭch ưh kơ lah tih hloh kơ yŏng sư. Bơngai mă đe wơh ưh kơ lah tih hloh kơ bơngai wơh sư. Na dang ei iĕm băt bơih tơdrong noh, yua kơ inh bơtho. Dah iĕm răk dôm tơdrong noh lei, iĕm gô hiôk chơt tơduă iĕm tơpă. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, jơ 'nâu bơ̆n đei pơhrăm tơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n kư̆m đei trong tơm tơ hơnăp bơ̆n đei pơchrang hơdai, bơ̆n đŏk hơdai. Hla ar Yôhan chăl 13, trong 17, bơ̆n đŏk hơdai, minh 'măng bơ̆n đŏk hơdai. Na dang ei iĕm băt bơih tơdrong noh, yua kơ inh bơtho. Dah iĕm răk tơdrong noh lei iĕm gô hiôk chơt tơduă iĕm tơpă. Bơnê Ƀok Kei-Dei, apinh đĭ đăng bơ̆n oei. Bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, đei chông nhăk rim 'nu, đei jơhngơ̆m pran rim kâu, arih lăm năr plơ̆ng 'nao noh. Năr 'lơ̆ng khop kuh kơ Ƀok Kei-Dei. Rim 'nu đei truh anih 'nâu bơ̆n pôi băl. Hơnăp Ƀok Kei-Dei, bơnê Ƀok Kei-Dei. Bơnê Ƀok Kei-Dei đei chông nhăk ăn kư̆m keh hrôih hei, kư̆m keh đang. Bơnê Ƀok Kei-Dei kư̆m tơgŭm ăn tôm tơdrong. Bơnê Ƀok Kei-Dei kư̆m đei chông nhăk lăm giĕng hloi 'nâu bơ̆n kư̆m đei ƀôh bơih. Đơ̆ng Tổng hội kư̆m đei hiơ̆k tơgŭm hŏk pơhrăm ăn lu bơngai bơ̆ jang. Đơ̆ng hàng giáo phẩm truh tơ lu bơngai mă giáo viên trường năr giĕng. Bơnê Ƀok Kei-Dei kư̆m chông nhăk kơ tơdrong hŏk pơhrăm. Hơpơi kơ đơ̆ng hŏk pơhrăm, wă kơ rim 'nu bơngai mă hiơ̆k trường năr pơh noh. Đei hlôh băt Ƀok Kei-Dei kư̆m gơh yua iŏk lăm tơdrong hŏk pơhrăm. Tơgŭm ăn khul hŏk pơhrăm, mă lei hlôh khul kră tơm lo, hlôh tơm bơ̆n. Apinh hơpơi Ƀok Kei-Dei kư̆m chông nhăk ăn, bơnê Ƀok Kei-Dei kư̆m lơ 'nu bơngai đei hŏk pơhrăm. Noh kư̆m đei dơ̆r bơ̆n ƀôh kư̆m minh tơdrong bơnê Ƀok Kei-Dei. Pơma kơ lu giáo viên, kư̆m loi 100 'nu bơngai giáo viên, bơnê Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n kư̆m krao khan gŭm tơ anih nai tơpă mơ̆n. Ưh kơ thoi lu bơ̆n, kư̆m oei tơtăm tôm mah. Kư̆m dang ei kư̆m oei tơgŭm tơ lăm Kon Brĕch mơ̆n, kơ trường năr pơh. Bơngai thầy giáo viên sư tơ anih noh lăp dang kiơ̆ ƀar pêng 'nu đĕch bơngai giáo viên, pơkăn bơngai giáo viên, bơngai thầy pơtho. Bơ̆n tơ âu loi 100 'nu bơngai. Lăp pơkăn gŭm sư wă kơ năm Kon Brĕch kư̆m đei lơ 'nu bơngai hŏk pơhrăm Ƀok Kei-Dei. Lu bơngai hŏk pơhrăm lăm anih Kon Brĕch, năm Kon Brĕch, dang kiơ̆ oei hrĕng 'nu bơngai đĕch. Bơ̆n tơ rơbâu 'nu bơngai. Hơpơi Ƀok Kei-Dei kư̆m mơnat ăn. Bơnê Ƀok Kei-Dei, apinh kuh bơngai bơ̆ jang, kuh kơ đĭ đăng. Kiơ̆ kơ đei song dăr băl, đei hơdai bơ̆n tang nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm khei 'nâu. Kư̆m lăm khei 'nâu mơ̆n, bơ̆n kư̆m đei blŏk dơ̆r tơdrong mă jing krao khan Cơ Đốc giáo dục, hei bơ̆n đăp tơ̆ng bơih. Ưh sĭ khan bơ̆n blŏk đĕch, lăm noh bơ̆n kư̆m đei jơhngơ̆m pơyơ̆r, tơgŭm lăm tơdrong jang, gah khul mă Cơ Đốc giáo dục lăm Tổng hội bơ̆n. Minh năr sư kư̆m đei bơtho bơ̆n tơ âu. Hơpơi kơ bơ̆n đĭ đăng bơ̆n kư̆m 'maih đŏk hŏk pơhrăm nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Mă lei thoi dang ei bơ̆n kư̆m đei bơih hŏk trường bai năr pơh. Lăm noh kư̆m đei hla ar mă iŏk krao khan bài học Kinh Thánh hàng ngày. Kư̆m đei nơ̆r Bơhnar bơ̆n bơih dang ei. Bơnê Ƀok Kei-Dei kư̆m bơngai mă hơdrin tơgŭm bơ̆n nơ̆r Bơhnar. Na hơpơi wă kơ đĭ đăng bơ̆n, na pơ̆ noh khan ưh kơ gơh đŏk nơ̆r Yuăn, bơ̆n kư̆m đei bơih nơ̆r Bơhnar. Mă lei hmach dêh yua kơ bơ̆n ưh tam mă đei sơ̆p lăm hla ar, lei kư̆m đei yua lăm điện thoại đĕch. Nơ̆r Bơhnar kư̆m đŏk ăn bơ̆n bơih. Dah bơ̆n gơh đei yua điện thoại lu bơngai 'lŏ kră, đŏk ăn bơ̆n, bơ̆n tăk pơih mơ̆ng gơ̆p đŏk bơ̆n, mơ̆ng kư̆m huay mơ̆n. Wă kơ bơ̆n kư̆m hơdrin tơdrong nai, noh tơdrong mă ba inh hăm đăng bơ̆n, tơdrong mă lui Ƀok Kei-Dei, tơdrong mă bơ̆ 'lŏ, tơdrong lui Ƀok Kei-Dei, noh nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Bơnê Ƀok Kei-Dei, jơ 'nâu bơ̆n đei nơ̆r Ƀok Kei-Dei, đơ̆ng tai Ƀok Kei-Dei chông nhăk ăn đĭ đăng bơ̆n. Ƀôh lăm hla ar Yôhan chăl 13, trong 12 trong 17 noh, tơpă mơ̆n dah đŏk đĭ na sư ƀôh dah pơh na jơ bơ̆n kư̆m đei đŏk trong 12 hei. Minh tơdrong kư̆m nhen hŏk kăt găn lê̆ hơnat kơ hlôh mơ̆n, jơ đŏk trong tơdrong tơhăch, đŏk trong bơ̆n a lê̆ bơ̆n ƀôh băt. Bơnê Ƀok Kei-Dei, jơ̆ng kơ bối cảnh hơdai tơ sơ̆ kơplah mă Kră Yang Yêsu wă iŏk tơdrong pơmat tat. Sư kư̆m năm jur tơ Yêrusalem, kư̆m jư̆, nhen krao khan jư̆ lễ Năm Brih. Bơ̆n băt bơih tơdrong noh mă sư sŏng sa hơdai jơ̆ng 'bang sư, sŏng sa mă tuch luch gah kon bơngai sư. Bơ̆n băt bơih jơ̆ng 'bang 12 'nu lăm noh tơdrong sŏng sa sư. Wă khan tơdrong jang sư noh. Kư̆m đei bơngai bơ̆n wăn. Na bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'bôh thoi kơmil Kră Yang Yêsu hơdrol kơ sư bơtho tơ'bôh bơngai jơ̆ng 'bang. Bơ̆n băt bơih Kră Yang Yêsu ling lang sư iŏk tơdrong tih jang. Mă lei jơ 'noh sư pơm hơdrol, pơm hơdrol, sư jang hơdrol. Hơdrol kơ sư wă bơtho tơ'bôh kơ bơngai jơ̆ng 'bang sư. Tơdrong mă sư gơh jang liơ, sư iŏk đak, iŏk kơn, bơ̆n pơma che noh, wai noh, chô̆ iĕng sư, ploh ao tai sư, ôp jơ̆ng đĭ đăng bơngai jơ̆ng 'bang sư. Đơ̆ng Mathêu truh 'bok Thôm, đơ̆ng 'bok Yôhan rim 'nu, đơ̆ng 'bok Yôhan truh kơ 'bok Yuđa Iskariôt bơngai mă pơtih sư. 'Bôh tơdrong noh wă khan tơdrong mă sư tơblang ăn, thoi 'bok Pêtrôs wă khan minh 'nu bơngai mă ƀônh kơ tơl, ƀônh kơ pơma. Sư tơhngah ưh kơ wă, yua kơ Kră Yang Yêsu jing yŏng thây sư noh, ôp jơ̆ng sư noh chĕng đe. Yua kơ krao khan ưh kơ wă tơdrong noh. Noh Kră Yang Yêsu tơblang tơ'bôh sư. Sư kư̆m 'maih hum lu mơ̆n. Noh Kră Yang Yêsu khan ôh ưh bơih, iĕm 'lơ̆ng rơgoh bơih. Ôp jơ̆ng hmei bơih. Wei pă minh 'nu bơngai ưh tam mă 'lơ̆ng noh. Noh lăm bơ̆n băt bơih noh 'bok Yuđa Iskariôt. Noh pơi 'Bok Kei-Dei gŭm ăn đĭ đăng bơ̆n bơngai mă lui kơ 'Bok Kei-Dei. Kư̆m hŏk iŏk kơmil đơ̆ng Kră Yang Yêsu, kư̆m iŏk kơmil đơ̆ng lu bơngai jơ̆ng 'bang sơ̆. Yua lăm tơdrong arih bơ̆n dang ei, bơ̆n pơma khan bơ̆n bơngai lui kơ Kră Yang Yêsu ngăl. Bơ̆n jing kon Kră Yang 'Bok Kei-Dei ngăl. Na kăl dêh bơ̆n pơhrăm jơ 'nâu khan arih pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Noh bơih tơdrong mă gĭt kăl kơ đĭ đăng bơ̆n bơngai lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Pơi 'Bok Kei-Dei gŭm đĭ đăng bơ̆n. Bơnê 'Bok Kei-Dei, bơ̆n pơma khan tơdrong arih pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang lơ âu bơ̆n đei pơhrăm lăm pêng tơdrong. Bơngai mă pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang, arih pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang mă minh lơ bơngai noh yak năm kiơ̆ Kră Yang. Mă 'bar tơdrong arih sư noh ling lang wih wăn kơ bơngai nai. Mă pêng lơ âu, bơngai mă arih yak năm kiơ̆ Kră Yang khan sư đei tơdrong pŭn hiôk thoi yơ noh, lăm pêng tơdrong pơhrăm hơdai. Bơnê 'Bok Kei-Dei, jơ 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai pơma khan tơdrong mă arih pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Lei bơngai mă arih pơm nơ̆r Kră Yang bơ̆n 'bôh bơih bơ̆n lăm trong tơm bơ̆n đŏk noh hei, kơ pơma khan bơngai bu răk. Bơngai bu răk, noh pơma khan bơngai noh pơm kiơ̆. Lei bơngai mă arih kiơ̆ Kră Yang lơ âu, apinh 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n. Bơngai noh bơ̆n khan sư athei yak năm kiơ̆ Kră Yang. Đei chih mơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei lơ âu lăm hla ar Yôhan noh, trong 12, trong 3, Yôhan chăl 8, trong 31. Lei bơngai mă yak năm kiơ̆ Kră Yang lơ âu, apinh 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n bă kiơ̆, chih tơ Yuăn khan phải chấp nhận quyền tể trị tuyệt đối của Chúa. Bơ̆n yak năm kiơ̆ Kră Yang wă khan bơ̆n athei drơ̆ng dah mă athei lăp đon ăn kơ Kră Yang pơgơ̆r bơ̆n tôm tơdrong. Bơ̆n yak năm kiơ̆ bơngai yơ, bơ̆n athei ăn bơngai noh sư pơgơ̆r bơ̆n, ăn bơngai noh sư chông nhăk bơ̆n, Yuăn khan tuyệt đối. Bơ̆n ưh gơh wă tơgar iŏk, bơ̆n ưh gơh wă khan thoi yơ noh, wă khan tôm tơdrong mơ̆ng kơ bơngai noh chông nhăk. Mă khan năm tơdrong hơnat hơnot tơ kơ âu trong bơ̆n lăng hli, trong bơ̆n lăng krưp, trong bơ̆n lăng ưh kơ hơmĕng. Mă lei Yuăn kơ pơma khan quyền tể trị tuyệt đối bơih, wă khan bơ̆n ăn sư pơgơ̆r, pơjao tôm tơdrong bơ̆n yak năm huay kơ tăm. Inh bơ̆n bơngai lui kơ Kră Yang Yêsu, kư̆m nhen thoi lu bơngai jơ̆ng 'bang sơ̆. Jơ̆ng 'bang sư yak năm kiơ̆ Kră Yang liơ. Inh bơ̆n dang ei kư̆m lei lăi thoi noh. Lei bơngai mă yak năm kiơ̆ Kră Yang, bơngai noh athei ăn Kră Yang pơgơ̆r bơ̆n tôm tơdrong, wă khan tôm tơdrong lăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm Kră Yang Yêsu Krist ngăl. Lei tơdrong bơ̆n yak năm bơ̆n dơ̆ng. Lăm tơdrong noh dơ̆ng 'bôh apinh 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n, wă bơ̆n, bơ̆n Yuăn krao khan bơ̆n athei dan bơ̆n hơla yua kơ dưới quyền, bơ̆n athei dan bơ̆n hơla, wă khan bơ̆n ưh kơ gơh pơgơ̆r, bơ̆n ưh gơh chông nhăk, yua bơ̆n yua kơ khan tuyệt đối bơ̆n hă. Mă khan thoi yơ hĭ, wă khan bơ̆n lê̆ Kră Yang chông nhăk. Noh dơ̆ng bơ̆n kăl kơ jơhngơ̆m bơ̆n wă kơ Yuăn khan phải tôn trọng. Pơyom kơ Kră Yang. Noh tơdrong yua kơ khan điều kiện bơngai mă yak năm kiơ̆ Kră Yang. Noh, 'bai hŏk kơ inh bơ̆n dang ei apinh 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n, bơ̆n 'bôh thoi lu bơngai jơ̆ng 'bang sơ̆. Dah bơ̆n dan Kră Yang Yêsu wă khan tơ'ngla bơ̆n, thây bơ̆n. Lei khul bơngai jơ̆ng 'bang ling lang Yuăn krao không bao giờ đặt mình cao hơn. Bơ̆n krao Kră Yang, Kră Yang bơ̆n kiơ ei, yŏng tơ'ngla bơ̆n. Bơ̆n minh 'nu bơngai mă đĭch. Bơ̆n ưh đei lei yơ khan bơ̆n dan bơ̆n kơpal hloh kơ Kră Yang noh. Ling lang bơ̆n tơjur bơ̆n dih kâu. 'Bai hŏk kơ inh hăm đĭ đăng bơ̆n. Bơngai mă yak năm kiơ̆ Kră Yang lơ âu, apinh 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n wă bơ̆n đei đon lui, đon lui mă jăp lăm Kră Yang. Tơdah ưh kơ đei đon lui bơ̆n yak năm kiơ̆ Kră Yang hơnat dêh. Yak năm kiơ̆ Kră Yang yua kơ đei khan bơ̆n kiơ, bơngai bu yak kiơ̆ Sư, bơngai noh athei tôi 'long pơglang dih kâu sư. Inh tôi dih kâu inh, ưh đei gơnang bơngai bu tôi ăn inh ôh. Bơngai bu kư̆m lei lăi, lei pơma kơ tơdrong tôi 'long pơglang Yuăn khan trả giá tơdrong mă bơ̆n yak năm kiơ̆ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, kăl kơ bơ̆n đei đon lui mă kơjăp. Bơ̆n ưh kơ đei đon lui, bơ̆n 'bôh bơ̆n đei đon lui mă dang ei. Đei bơngai Yuăn khan kiơ̆ cảm xúc sư liơ, âu lui pơnam kŭm, pơnam hŏk pơhrăm, mă lei tơ'bơ̆p tơdrong hơnat hơnot. Hơnăp yua kơ bơ̆n lui Kră Yang Yêsu yua, 'bôh nơ̆r Kră Yang khan trả giá noh, bơ̆n ưh kơ kĕ trả giá noh, bơ̆n ưh kĕ 'mong, ưh kĕ pŭ tơdrong hơnat hơnot, lơ bơngai sư weh. Lei na bơngai mă yak năm kiơ̆ Kră Yang lơ âu kăl kơ đei đon lui, đon lui kơjăp. Băt tơpă bơ̆n kiơ̆ Kră Yang Sư jơ̆ bu. Bơ̆n kiơ̆ Sư đei lơ yua tơdrong kiơ. Lăm kư̆m đei chih mơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar Yôhan chăl 4 trong 6 bơ̆n đei chơt đŏk. Sư bơih Tơ'ngla mă yua kơ chân lý, trong, Sư bơih Tơ'ngla mă yua kơ sự sống. Lei bơ̆n kiơ̆ Sư noh wă khan đon lui bơ̆n 'bôh băt nơ̆r mă khan lơ tơdrong pơgăn, lơ tơdrong hơnat hơnot. Yua kơ bơ̆n đei đon lui lăm Kră Yang bơ̆n oei kơjăp. Lei bơngai mă kiơ̆ Kră Yang bơngai athei đon lui kơjăp lăm Kră Yang pă. Athei băt Kră Yang thoi yơ, yua kiơ bơ̆n kiơ̆ Sư, kiơ̆ Sư đei lơ yua tơdrong kiơ. Mă kăl kơ inh bơ̆n athei băt. Bơ̆n kiơ̆ Kră Yang lơ âu apinh 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n, bơ̆n hlôh thoi bơ̆n 'bôh lơ âu khan Sư thây bơ̆n. Sư thây bơ̆n, Sư yŏng 'ngla bơ̆n. Lei na thây noh, bơ̆n băt lơ âu khan athei ling lang hŏk pơhrăm iŏk thây bơ̆n. Arih rok thây bơ̆n. Wă arih rok Kră Yang Yêsu bơ̆n. Sư ôp jơ̆ng đang bơih, ôp jơ̆ng đĭ đăng khul bơngai jơ̆ng 'bang Sư. Ôp jơ̆ng bơngai mă blŏ bĕch Sư. Dang noh Sư pơma liơ, iĕm athei ôp băl jơ̆ng. Wă khan iĕm athei rok kơmil Inh noh. Noh wă khan thây bơ̆n arih liơ noh, bơ̆n athei arih rok thây bơ̆n. Kră Yang Yêsu bơ̆n arih thoi yơ noh, wă bơ̆n arih rok Kră Yang Yêsu bơ̆n. Tơdrong kăl bơ̆n pơma khan bơ̆n yak kiơ̆ Kră Yang bơ̆n athei arih rok Kră Yang bơ̆n. Tơpă bơ̆n athei tơjur dih kơ bơ̆n. Apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm inh hăm bơ̆n bơngai mă lui 'Bok Kei-Dei bơ̆n pơma khan bơ̆n arih pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơngai mă pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơngai noh thoi liơ, bơngai noh athei yak năm kiơ̆ Kră Yang. Mă 'bar pơhrăm hơdai noh lơ âu khan tơdrong arih bơ̆n. Yua kơ đời sống phục vụ. Bơ̆n 'bôh bơih kơmil Kră Yang Yêsu. Kră Yang Yêsu Sư pơma liơ, Sư khan jur ala teh noh Sư wih wăn kơ bơ̆n. Ưh đei khan wă kơ bơ̆n wih wăn kơ Sư. Noh kơmil 'bôh tơdrong mă Kră Yang Yêsu đei pơm noh. Bơ̆n băt khul bơngai jơ̆ng 'bang kư̆m đei minh 'măng nhen thoi tơgar băl tơdrong jang. Lei na kơplah mă lu sư tơgar tơdrong jang noh Kră Yang Yêsu iŏk minh 'nu bơngai 'lơ̆p dan bơ̆t 'năp lu sư pơma. Lei 'bôh tơdrong mă Kră Yang Yêsu liơ, ưh đei pơma ôch arih pơma thoi yơ mă lei Sư iŏk bơngai 'lơ̆p dan Sư. Bơngai bu pơm tih athei thoi bơngai 'lơ̆p. 'Bôh tơdrong mă Kră Yang Yêsu Sư đei tih kiơ̆ tơ noh. Na chĕng tơdrong noh kư̆m lei mơ̆n bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kơmil Kră Yang Yêsu liơ 'bôh noh. Iĕm krao yŏng kơ ih, krao thây kiơ, na inh ôp jơ̆ng iĕm, inh thoi đĭch lu iĕm. Noh nơ̆r mă Kră Yang Yêsu khan bơ̆n đŏk. Tơchĕng tơdrong noh apinh 'Bok Kei-Dei gŭm ăn, pơma kơ gah Kră Yang Yêsu 'bôh băl âu liơ lơ. Sư ling lang arih yua kơ khan phục vụ 'nâu, arih wă khan wih wăn. Bơ̆n 'blŏk tơ lăm hla ar Philip chăl 2 trong 1 truh trong 8. Lăm noh 'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih khan Sư hơtŏ hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă lei Sư lăp đon jur teh đak 'nâu, chu lôch pơmat tat yua tơdrong yoch kơ bơ̆n. Bơ̆n 'bôh tơdrong wă khan tôm tơdrong Sư bơ̆ jang yua kơ khan ưh đei chă yua kơ quyền lợi, Sư ling lang bơ̆ jang wă kơ pơyua inh, pơyua kơ đĭ đăng kon ngai teh đak. Noh kơmil mă Kră Yang Yêsu đei pơm ăn kơ bơ̆n bơih. Inh bơ̆n thoi yơ dang ei, noh tơdrong mă kăl apinh 'Bok Kei-Dei gŭm ăn. Lei hăm trŏ lu bơ̆n nhen thoi wă lu bơ̆n dang ei na 'maih wih wăn dah mă wă kơ gơ̆p wih wăn bơ̆n? Yua bơngai sư đei ngai, jkia bơ̆n ngôi bơ̆t hơnih, ngai kơ'bang ei, hơnih bơ̆t tang dŏ. Bơ̆n wă dêh gơ̆p truh bơ̆n, tuh bơ̆n kăk jkia đak tra, cà phê, tơmam sa kiơ wă khan bơ̆n nhen thoi ngôi minh hơnih, bơ̆n huch bơ̆n yua đĕch. Dang noh kơ bơ̆n lê̆ dŏ, kơ đei bơngai sư ôp met li bơ̆n, ôp met pơnhan bơ̆n, bơ̆n mơ̆ng mơ̆n đĕch yŏng. Hui dêh bơngai khan ô, wă truh nih noh wă wih wăn bơngai nai. Noh wă khan noh tinh thần bơngai bơ̆n. Mă lei bơ̆n 'bôh kơmil Kră Yang Yêsu noh wă khan ling lang tơdrong arih Sư wă khan ling lang wih kơ bơ̆n. Ling lang yua kơ tìm quyền lợi ăn bơngai nai, ưh kơ wă chă quyền lợi sư ti. Noh kăl kơ inh bơ̆n hŏk, wă pơm liơ apinh 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n. Lei tơdrong bơ̆n wih wăn noh wă khan miên krao, noh tơdrong mă tự hạ mơdih, tơjur mơdih yua kơ bơ̆n băt bơih ôp jơ̆ng noh, noh tơdrong jang bơngai đĭch, ưh đei tơdrong jang bơngai yŏng ôh. Yua tơdrong juăt bơngai Israel kơplah mă tơmoi truh noh, tơmoi truh lăm hnam, wă mơ̆t lăm hnam noh, đei bơngai đĭch răp bơ̆t 'măng, đei đak mă neh, đei che mă neh, wai noh. Kơplah mă lu tơmoi mơ̆t noh đei ngôi pơdơh, ôp jơ̆ng mơ̆n, sut met jơ̆ng hrĕng mơ̆n, gơh mơ̆t lăm hnam. Na tơdrong jang bơngai đĭch. Lei na Kră Yang Yêsu dan Sư noh bơ̆t tơdrong jang bơngai đĭch. Inh bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei gŭm ăn wă kơ tơdrong arih bơ̆n dang ei, na tơdrong yua kơ ý thức tơdrong mă bơ̆n bơngai lui 'Bok Kei-Dei, tơdrong bơ̆ jang tơdrong wă ling lang wă wih wăn ăn bơngai nai. Bơ̆n ưh đei khan pơm yŏng. Tơpă tơdrong noh ưh kơ 'bônh noh, yua kơ bơngai bơ̆n, bơ̆n wă gơ̆p wih wăn bơ̆n ngăl. Mă lei wă 'bôh kơmil Kră Yang Yêsu noh tơgŭm bơ̆n wă bơ̆n ý thức tơdrong 'nâu. Apinh 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n, 'bôh lơ âu khan tơdrong bơ̆n, lu bơ̆n 'maih bơngai bơ̆n wă kơ bơ̆n mă kiơ kiơ bơ̆n wă pơyua bơ̆n ngăl. Na bơ̆n iŏk kơmil Kră Yang Yêsu noh, rok kơmil Kră Yang Yêsu wă khan ling lang bơ̆n pơm kiơ, jang kiơ, wă pơyua kơ bơngai nai. Inh 'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar Philip, đei chih pơma khan pơm liơ bơ̆n arih yua kơ tôn trọng người khác hơn mình. Bơ̆n lăng bơngai nai gĭt hloh kơ bơ̆n, bơ̆n lăng bơngai nai kăl hloh kơ bơ̆n. Wă khan noh tơdrong mă Kră Yang Yêsu đei bơih, pơm bơih ăn kơ bơ̆n, kăl kơ inh bơ̆n rok noh. Yua kơ bơngai bơ̆n sư ưh kơ thoi noh, bơ̆n lăng bơ̆n kăl hloh kơ ih, bơ̆n gĭt hloh. Hăm kơmil Kră Yang Yêsu noh, wă khan Kră Yang Yêsu, Sư noh lăng bơ̆n gĭt. Kăl kơ 'bă hŏk inh đĭ đăng bơ̆n wă bơ̆n pơm liơ yua kơ tôn trọng người khác hơn mình tơdrong noh. Apinh 'Bok Kei-Dei gŭm ăn đĭ đăng bơ̆n, tơdrong bơ̆n wih wăn lơ âu kăl lơ bơ̆n wih wăn hăm jơhngơ̆m 'mêm, jơhngơ̆m mơnat. Tơdah bơ̆n wih wăn mơ̆n, lei bơ̆n jô̆, bơ̆n jŏk, bơ̆n roi, bơ̆n monh, bơ̆n lơ tơdrong jang, lei tơdrong wih wăn mơ̆n yua kơ khan ưh đei yua kiơ. Yua kơ bơngai bơ̆n sư lei, mưh bơ̆n wih wăn, bơ̆n gleh, bơ̆n jô̆ jŏk, bơ̆n tơtok tăm. Phŏ bơ̆n ping tŏ, phŏ bơ̆n lơ tơdrong dêh ưh kơ 'lơ̆ng, lei tơdrong wih wăn bơ̆n noh ưh đei hăm jơhngơ̆m 'mêm ôh. Lei Kră Yang Yêsu wă inh đĭ đăng bơ̆n tơdrong wih wăn mă tơdrong, yua kơ bất cứ tơdrong jang kiơ, wă bơ̆n hăm jơhngơ̆m 'mêm tơdrong jang. Mưh khan hăm tơdrong jang 'mêm, bơ̆n jang đĭ jơhngơ̆m bơ̆n, na liơ dơ̆ng tơdrong jang bơ̆n noh huay kơ jô̆ jŏk. Bơ̆n hiôk. Mă gleh lap ră, jơhngơ̆m bơ̆n hiôk. Mưh bơ̆n jang hăm jô̆, hăm jŏk, jang hăm tơtok tăm, tơpă tơdrong jang ưh đei yua kiơ. Ƀok Kei-Dei ưh kơ wă tơ noh. Pơi Ƀok Kei-Dei gŭm inh đĭ đăng bơ̆n, tơdrong bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei ăn bơ̆n phara băl tơdrong jang. Bu jang kiơ pơm kiơ lăm tơdrong jang Ƀok Kei-Dei, wă bơ̆n jang hăm tơdrong 'mêm. Yua kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih bơ̆n ƀôh lơ âu khan, tơdah bơ̆n 'mêm mơnat băl, bơngai nai gô băt bơ̆n bơngai lui. Noh tơdrong 'lơ̆ng dêh. Tơdrong 'mêm ưh sĭ kơ bơ̆n pơm pơrŏ băl lăm hnam kŭm đĕch. Bơ̆n lơ âu bơ̆n arih tơdrong 'mêm, arih tơdrong mơnat, mă lĕch hlôi rim năr, pơma tơdrong 'mêm wă khan tơdrong arih bơ̆n rim năr, rim năr. Hnam nŏ bơ̆n, kon 'lơ̆p bơ̆n, kon sâu bơ̆n, rông ƀôt bơ̆n, kon pơlei pla bơ̆n, chih 'ma bơ̆n, tơ chŭn mir, tơ pơgar liơ, wă khan tơdrong arih, wă khan bơ̆n yua pơma khan rim năr arih, ưh đei pơma khan lăm hnam kŭm đĕch na kăl kơ tơƀôh tơdrong 'mêm nĕ. Mă bơ̆n wih wăn, nơ̆r pơma, pơm jang kiơ ling lang lăm tơdrong 'mêm. Noh tơdrong mă kăl dêh. Yua nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih khan dah bơ̆n pơm noh, bơngai nai ƀôh, bơngai nai băt bơ̆n bơngai lui kơ Ƀok Kei-Dei. Noh minh tơdrong bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei. Yua tơdrong 'mêm nhen kơ khan tơlei chô̆, tơlei chô̆ tơdrong 'mêm nhen khan dây liên lạc. Mă pêng pơhrăm hơdai 'nâu bơ̆n ƀôh lăm trong 17, pinh đŏk trong 17. Bơ̆n đŏk hơdai 'nâu, pinh đŏk lơ dơ̆ng. Na dang ei iĕm băt bơih tơdrong noh yua kơ inh bơtho, dah iĕm răk tơdrong noh, lei iĕm gô đei, iĕm gô hiôk chơt tơduă iĕm tơpă. Nơ̆r Yuăn pơma khan được phước. Bơ̆n hrăm mă pêng 'nâu Yuăn krao khan trải nghiệm được lời Chúa hứa. Trải nghiệm được, ta mă kinh nghiệm được. Kư̆m đei mơ̆n chih nơ̆r Bơhnar lơ khan đei mơn, đei đêl Kră Yang pơkă kăm. Bơ̆n tam đei ưh tơdrong mă Kră Yang pơkă kăm 'noh hei? Yua kơ nơ̆r Kră Yang kơ hứa 'noh hei, yua khan bơngai bu răk, bơngai noh đei tơdrong pŭn hiôk. Bơ̆n tam đei tơdrong pŭn hiôk? Noh tơdrong mă kăl kơ inh bơ̆n, bơ̆n thoi krao tự xét lại tơdrong arih, tơdrong lui bơ̆n. Na bơ̆n ô nhĭt mă ưh tam đei tơdrong pŭn hiôk kiơ. Bơ̆n tam pơm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei ưh? Bơ̆n tam yak năm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei ưh? Tam thoi Ƀok Kei-Dei wă đon? Nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơkă noh, pơkă sĭt đei tơpă. Pinh Ƀok Kei-Dei gŭm bơ̆n ƀôh lơ âu. Tơdrong Ƀok Kei-Dei ăn tơdrong pŭn hiôk noh wă khan ăn rim 'nu bơngai. Mă lei lăm noh wă khan bơngai bu pơm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei, răk nơ̆r Ƀok Kei-Dei, yak năm nơ̆r Ƀok Kei-Dei, Ƀok Kei-Dei gô tuh pŭn hiôk kơ bơngai noh. Lăm kư̆m đei chih nơ̆r Ƀok Kei-Dei gŭm ăn lăm hla ar Yôhan chăl 4 trong 21, lăm ar Jôsuê chăl 1 trong 8. Rŏ lăm bơ̆n na thuăk lơ Jôsuê chăl 1 trong 8, noh pơma kơ pơlei ƀơ̆r bơ̆n huay kơ ataih đơ̆ng nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei, wă khan bơ̆n đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei ling lang, tơchĕng nơ̆r Ƀok Kei-Dei, păng pơm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei, Ƀok Kei-Dei gô tuh pŭn hiôk kơ lu bơ̆n. Mă Jôsuê chăl 1 trong 8. Noh tơdrong mă kăl kơ đĭ đăng bơ̆n bơngai lui Ƀok Kei-Dei, bơ̆n yak năm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei, pơm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei, Ƀok Kei-Dei gô tuh pŭn hiôk ăn tơdrong arih bơ̆n, mă pơma đơ̆ng sik akar bơ̆n truh lăm dêh char Ƀok Kei-Dei. Mă lei pơlơ̆k dơ̆ng yua kơ ngược lại. Tơdah bơngai bu mă ưh yak năm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei, ưh pơm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei, bơngai noh ưh đei la yơ đei tơdrong pŭn hiôk ôh. Bơ̆n blŏk thoi ƀok Yuđa Iskariôt, 'nu bơngai mă Ƀok Kei-Dei rơih dan tơdrong jang sư, mă lei ƀok Yuđa ưh kơ yak năm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Chắc chắn Ƀok Kei-Dei kư̆m ưh ăn tuh pŭn hiôk kơ bơngai noh. Kư̆m lei bơ̆n đei lei mơ̆n. Inh bơ̆n bơngai lui Ƀok Kei-Dei, tơdah bơ̆n ưh kơ wei jơhngơ̆m đon lui bơ̆n, ưh kơ yak năm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei, ưh pơm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei, bơ̆n kư̆m ưh đei tơdrong pŭn hiôk mă đơ̆ng sik akar bơ̆n noh truh lăm pơhngol noh. Noh tơdrong pinh pơi Ƀok Kei-Dei gŭm inh hăm đĭ đăng bơ̆n bơngai lui Ƀok Kei-Dei, bơ̆n jing kon Ƀok Kei-Dei bơih, bơ̆n pơma khan bơngai lui Ƀok Kei-Dei. Mă lei tơdrong arih bơ̆n dang ei thoi yơ? Bơ̆n hơgei nơ̆r Ƀok Kei-Dei, bơ̆n hlôh nơ̆r Ƀok Kei-Dei, bơ̆n bơtho nơ̆r Ƀok Kei-Dei, tơdah ưh pơm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei kư̆m ưh yua kiơ. Thoi lăm hla ar Yakơ mă khan bơ̆n hơlĕnh kơdih kâu đĕch. Kăl kơ pơm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei, noh tơdrong mă Ƀok Kei-Dei wă đon. Lei bơ̆n ƀôh bơnê Ƀok Kei-Dei, bơ̆n pơhrăm đơ̆ng noh pơma khan pơm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei, noh bơngai mă yak năm kiơ̆ Kră Yang ling lang. Bơngai noh arih ling lang băt kơ wih wăn kơ bơngai nai. Bơngai mă kiơ̆ Kră Yang, bơngai noh gô đei tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng Ƀok Kei-Dei ăn. Bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei, pơi Ƀok Kei-Dei chông nhăk rim 'nu bơ̆n arih ling lang kơjăp lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei, arih ang kiơ̆ thoi Ƀok Kei-Dei wă đon. Pinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n tôm tơdrong.